ओ हगले बरे, आखी उम्र वई गी मारे तो गारो लिपी लिपी ने, पूरा बाल ही सफेद वई ग्या। कणा कदी मारे ईंटा को मकान बनेगा। अरे थाके सरपंच इनी बार उपली, वणे खो कोनी, थाके प्रधानमंत्री आवास लवाड़ देगा वा। ए, वा नी लावे हो मारे मकान। अरे, हम उबी वीती नी वणके हामे, वणके तो दुखी री है के मारे हामे उबा व्याई। वा तो वणे वोट दिया, वणा के लागा पेला मकान। आपणो नंबर के ले ले वा। ओ काकी, अरे पाणी घणो पड़्यो, पूरी दीवाल आली वई गी है तो वरसात ती, तो सब गारो खरी गयो अणको। साल खाणो काड़ देगा या दीवाल। अरे पक्को मकान वणवाई लो, खो काकसा है, रिपिया पड़्या पुराना वणाए उद्दी लागी जागा। शांति, ए पया तो घणा पड़्या है, गणवा ओरो न मल रियो है। ए माने घड़ा में भरी ने घर की दीवार में डाटी मिल्या है। कशी बात करे काई तू, रिपिया पावे तो मकान नी वणेला। यो गारो करता हऊ लागेगा माय। का मांगू का भाई जी, अशा कई धीरे धीरे साल रिया हो, मारे पाणी सही रुकत कोने, गारो मलाणो मारे ने, सालो कोने उतावरा। ए बाल्टी पकड़ी ने सला कोनी मारती। अबे इतरू टेके टेके लावागा बाल्टी। जणे लाणी सावे वो तो लाइन रियो है, मंडी पड़ियो वो तो मांगू। ने मारे ऊपर कसकसिया खाई री है। आखी उम्र के गारो मलाया करूँ हूँ कोई। अरे काकसा, अबे तो पक्को मकान वणई लो। घणा साल वई ग्या थाने कसा में रहता रहता। अबे तो कई बुढ़ापो हो, पक्का मकान में काटोगे। अरे जो रिपिया वंसा में जावी क्या है, लगाओ वणा है वंगे। ए शांति, पया कोनी नानी, हर साल तो फसले नी वी री ने, 150 बोरी लसण पड़ी मारे, भाव क्या है? अरे 150 बोरी लसण को भाव भी ज्यादा नी, 5000 रुपया कुंटल। दीवाल वणी जाती सारी आड़ी ने 7 लाख ई दे तो मुए। पर वणा शब लसण का पया तो और हमें इन्होंने एल के सोयाबीन भी तो सब यो वई, आली वई ने खरी गी ने उगी गी ने, देखो तो नुकसान व्यो। अबे कई दरू खर्चो चलावा ने कई दरू दीवाला वणावा। अब मारा माथा मत उबा रो या, ये बाल्टी तो बगले मेल दो, ने यो गारो ने यो उकलो, यो पजामो ऊंचो सोलो ने पगा ती मलाओ यो। पग ती गुंदनो पड़ेगा। हाथ दुखा लागे मारे तो हाथ ती मले मले ने। ए मांगू की भाई, यो गारो मारती नी गुंदा कोई। पजामा जामा उसा न सड़े मारती तो। मारे तो गोड़ा हवाई ग्या देख। थारती गारो देवई रोवे तो ठीक, नी तो सब साइड में मेल दे। पाणी वरया कदी तो वी जा शब यो तो। ए जरूरी कोनी अशो गारो देणो। थारे भले पाणी लवाणो होवे तो टेके टेके दो चार बाल्टिया हो ल्याऊं। पर यो गुंदवा को मारती नी वे। ओ काकी, आपी तो हाथ ती मले दाओ धीरे धीरे गारो। अणा काकसा का गोड़ा दुखी रहा, नी मलावे, अणा तो रेवा दो कोना है। ओ पाणी ले रहा जो असल है आपणे तो। पाणी मंगाई लो अणा ती खाली, यही घणो है। ए शांति, भगवान की सोगन है, मु तो दुखी होई गई हूँ। जदी भी दिवाली ने राखी आवे, अणी गारा के नाम ने मारो ताव आवे सही में। और गारो दूं नी, तो दो तीन दन मारे तो गला भरा ने हाथ पग दुखे। तो मारा बा, यो वजन तोकूं नी, तो मारा कमर नारी फाटे। ए, मु तो कांदरी है रे गारा दी दी ने। ए, अतरे हाथ पग दुखे ने गला भरावे ने बुखार आवे तो हुई जाओ। कने क्यो यहाँ नवे दन गारो करवा की? जो दिवाला है, ये सब सही है ही तो। अरे बोलो मती जी, वस्ती में बेटा, 12 महीना रो त्योहार है, लिपो साप्यो घर हऊ लागे। अशो कई लेवड़ा पड़ रिया ने दिवाला में खड़ा वी रा ने कोसरिया वी री ने अशो घर नवे दन की शोभा देगी। थाने तो मकान वणायो कोनी यार, मैं गारा दी री तो मैं क्या आला फर रिया है। ए डोकरी देखो तो, दो ही वंगे बोल री है। एक तो की री के मारे हाथ पग दुखे मारती गारो न देवा, ने मु की रो के रेवा दे तो ऊपर ती की री के देणो पड़े। वाह वाह, कदी तो एक वंगी बात कर ले। ए डोकरा ने कदी भी वो खुश नी रेवा दियो, कदी एक लुगड़ो लाई ने नी दियो वार त्योहार पे कदी। जतरा भी लुगड़ा ओढ़ री मु, इजे मारे पीर का ओढ़ री। यू कोनी के नवे दन आयो तो कदी एक लुगड़ा का पया दे दे, के लुगड़ो लाई ने दे दे मंडी ती। रो मती काकी, मारा अगर रो मती। ए, अरे कई खापरा बनावा लड़ री थी भी। ओ, जतरो गारो वेगा उतरो कल्लांगा ने, आपणे जरूरी कोनी है। जो दर पड़ री है, आराम लिपी दा, पी दो ने, आराम सापी दा। हलो, न्यू नवे दने, हाँ, पड़की रहा यहाँ। काओ काकसा, ठीक है सालिया, रुको, पाणी लाणो पड़े माके। ए शांति, थारी काकी के आखी उम्र एक लुगड़ो लायो हूँ, मंडी जई रो, अब लुगड़ो ली ने हूँ, फिर आई ने हापड़वा रोटा खाऊंगा, गारो आरो फिर दांगा। पहले अणको रोणो तो बंद कराऊं मु। वाह काकी वाह, थी अशी टेम पे रोया, काकसा गारा में गड़ी रहा था ने उपतार में मंडी गया थाके भले। ए, कोई मंडी नी गया वी तो, वणा होरकू हूँ आखो जन्म वई वणा घंडे मो। ए, यहाँ वावड़िए गया वेगा, बीड़ी तमाकू करने अबार आवे तो आधा घंटा में। लुगड़ा, आखी उम्र तो लवाया कोना, अबे ल्यागा वी। सब जाणू वणाए मु। ले, आपी तो गारो दा। वणाए तो पाणी लावा ने गारा गुंदा ती वसणो तो, निकली ग्या वी तो।